Non, lé vré, lé vré, moin lé, moin i kroi pi an rien. In zour, moin la parti oir in saz, la di, di amoin, aou ki koné tout zafèr, Bondié i égzis sa ? Boug asiz koté moin, li di asiz la. Fé ke nou dé li la, asiz la, pléré. Di amoin, non, kouyon. Zamé, mé alé pa répèt sa domoun, ta fé fèrm lantrépriz le pap, kouyon. É pourtan, navé in voyan la di ke lané 97, 98, tout sa, les années à venir seront les années de la spiritualité. Mé li la oubli présizé ke navé dé spiritualité. Ah ben oui, nou na la spiritualité pure, la vraie, l'authentique, la saine. Nou na la spiritualité frelatée, coupée. Kom parfoi dan dé troi sèkt. Ében, moin la shapé, moin la. Moin la gard lo kostim, mé moin la gard mon shové anba. Non, moin la gingn shapé, moin la gingn shapé. Non, mé ke zot i ri amoin, mèt azot a mon plas. Moin lété vilnérab, piske moin lété dézéspéré, dézabizé, dézeuvré, déjanté, dékonèkté, démobilizé, dé kanar pou in poul. Non, sa lé pa dedan sa. Kamarad la di, ah ben, si ou la komansé èk dé, ben, démèrd aou. Pèrsone la voulu èd amoin. Na rienk in, in kamarad amoin. Li apèl Brèd Éléktrik. Non, mi apèl ali Brèd Éléktrik, sé parske tou sinpleman, kan li manz brèd mafane, koné brèd mafane, fé romazav avèk la. Si, si, lo brèd mafane, li fé lo romazav avèk la. Kom diré bann Malgash. É sa, on diré pikot dan out boush. Oui, lé kom kouran. Ou zamé mèt in pil Wonder sou out lang, madam ? In zour, éséy. An tou ka, aswar, mèt in pil Wonder dési. Oh, ti désharz kouran. Ben, brèd mafane lé parèy. I apèl sa brèd éléktrik. Ében, sé pou sa. Alor, Brèd Éléktrik, kom sé in brav kamarad amoin, la di amoin komsa, ékout amoin. Ou lé mal an poin. Mi koné in boug, li abit dan lé o, néna bungalow. Li lé koni, li, néna bonpé d'moun sa oir ali. Néna poin de voizin, li lé trankil, sa li abit, néna zis kom voizin léskargo é krapo. Bon, mi di, trè bien, bukolik. Lo zour J i ariv, i prézant amoin lo gourou. Promié shok psikolozik. La tèt lo gourou. Non, non, lo gourou té inprésionan, in. Inprésionan, lo gourou. Té, kisa té fé pans amoin, lo gourou ? Ouais, dé boug de sis, sa sé dri lo forban, la. In gèl koman bien an grin avèk 20 pour san brizié dedan. É apré, bon, lo gourou, la di komsa, la fé son promié diagnostik. La rogard amoin, la rogard Brèd Éléktrik, la di komsa, vous êtes atteint de tétanos mental. Tétanos mental, mi di, ben, zot néna, mé koman i pé èt don ? Mi koné ou trap tétanos, ou bèz in klou rouyé, mèt in pé la bouzi dési. Tétanos la pat, mi koné. Mé tétanos mental. Néna, tout suit, in, kan té fini fé lo diagnostik, la trap anou, la ral anou déor, dé vikèr, la plant nout tèt dan in basin de purifikasyon. In basin de purifikasyon. Kèl basin de purifikasyon ? Té in retenir kolinèr, bèf i boi dedan. Moin la, la dan la, mi èspèr pa ou la salopri, mé dan, kom i di, dé vikèr, dé gro bra, bien pèz nout tèt désou dolo ziska tan i fé bil, in. Kan la larg anou, nou rolèv, navé in kolié, koné dé zèf krapo, lé an shaplé, sa. Ah, mavé in zoli méday, moin. Dé zèf krapo an shaplé otour lo kou. Éséy pa tiré, lo gourou i di, non, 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 fo pa i toushé. C'est la nature qui vous protège. Mi di, ah bon, promié foi mi antann krapo i protèz domoun. Alor, kan té fini lo basin de purifikasyon, la di anou komsa, il faut que nous prend l'empreinte de la terre nourricière. Mi di, l'empreinte de la terre nourricière, mé kosa i vé dir ? Alor, la trap nou tout, la mèt anou tou ni. Rienk lo zonm, navé rienk lo zonm la dedan. Tou ni. An gard a vou, dan solèy dézèr, dan in park labou. Mi di, mé koué sa ? La di, anprint anou la tèr, mi kroi ki pran in ponyé la tèr, mi sé pa, i zoué in pé avèk. Non, non, la fé asiz anou atèr komsa. Anfin, moin, moin lavé la shans, moin asiz si in ti pé, koman i apèl sa, ti shien dan. Bon, i dig-dig inpé. Mé mon kamarad Brèd Éléktrik la, li la gout ali, in. Té, le boug asiz dan in karo fourmi rouz. Mi ésplik pa ou. Ala gagné, li, in. An plis sa, avèk zémorid, mi di aou, in. Mon, de nou fé in kont, té parèy in miraz, le tuyèr té rouz dèryèr, oui. Non, non, sérié. Mèt anou an pozision bouklié solèr. Kan té fini, la di anou, mintnan, sé lintronizasion, i donn shakinn in kostim. Alor, moin, mi vé bien, mi navé la shans ankor. Toujour, moin, sé in boug na la shans, moin, dan mon malèr, la. La donn amoin in kostim, bon, sé pa, moin, mi koné mèm pa kosa lété, sé in pantalon rekin, fé in ti reklin rekin, dé nazoir si le koté, èk in masoir dan le do. Bon, té pé alé. Par kont, toujour mon kamarad, ali, la gingn le sèl. Ah, la gingn le sèl, li. Bouga, la gingn kostim Solpak. Oué, Solpak la, berlingo Solpak la, li té konmsa, li. La tèt té dépas anlèr su le piramid. Mi di, dizon kostim Jean-Paul Gaultier. Mi di, ou na la shans, in, le gourou la pa pans mèt le pipèt. Ah, ou na la shans. É apré, bon, kan la fini tousa, le boug i fé son sèrmon, koi. Li di konmsa, arèt d'ashté, arèt de nouri le vis dé grann sirfas, tousa, rès sinp, sob. Sé la nouritir spirituèl ki kont. Alor, kan sa té fini, li di anou konmsa, bon, pou le repa, sé trè sinp, ou rès sob. Bouyon. Bouyon. Mi di, dakor, bouyon koué ? Bouyon dolo. Bouyon dolo. Mi di, koué, bouyon dolo ? Rienk sa mèm ? Nou pas la kantine, é la, i koz pa, la, ankor koz èk in moun, nou bezoin fé, mm, mm, mm. Nou bezoin fé, mm, mm. Kan nou la kozé. Alor, i donn aou in afèr, èksèpsionèlman, i donn aou in trik an plis pou sustant aou, sétadir i donn aou in afèr pou susé. An fonksion out sign zodiakal. Moin, mon sign zodiakal, moin té kontan, in, moin di poison. Ma gingn zarèt poison. Mon kamarad, Boîte Électrique. Toultan pou vant ali, li lé toro, li. Non, an fin de kont, la donn ali in zenou bèf pou susé, mé té bon. Té bon. Sé pa sak zot i kroi, non, non. Non, mé sé pa isi k'i nora sa, in. Non, non, non. Pa isi. Alor, kan té fini tousa, la di anou, mintnan, il faut faire de la méditation. Je vais vous donner des mantras. Le gourou, je vais vous donner des mantras. Très simples à réaliser. Ne pensez à rien. Chantez. Mi di, bon, chantons. Chantons. É le mantra, sé koué ? Sé, mi sé pa moin, in mo, mi pans, in éksprèsion, in fraz, in group de mo ki donn aou a résité, a répété pou ke, an fèt, i nétoy aou bien, spirituèlman parlan. Spirituèlman parlan. Épi apré, ou san aou bien, ou san aou sin, é i fo résité. Sé konm in pé le prinsip la prièr, in. In boug i di « Je vous salue Marie » ou « Notre Père », i san ali bien apré, mèm si li lé pa konvinki. Mé le mantra lé parèy. Li donn aou in afèr pou résité, ou résit, li pé èt ninport koi, li pé fé di aou, ah, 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 mé sé la mélodi, parske na dé not majik dedan ki toush l'influ nèrvé. É sa, siantifikman, lé prouvé, moin la fini fé l'ékspérians. Éfèktivman, sé le sèl zafèr ke la vréman mark amoin ladan é ke la marshé. Lété pa difisil. Dayèr, ma mont azot koman li la fé. Donk, dabor, li instal in klima asé mistérié avèk de la mizik déor. É le boug, sé konmsa. Tout suit, poukoué tousa, sa i komans paniké. Donn amoin out min. Donn amoin out min. Non, mi volra pa out lalians, mé déza anmèrdé èk la mienne, ti parl. Madam, donn amoin out min. Voilà. Alor, li té tenir la min konmsa, dan la sèkt. Pi le gourou navé le regar méshan, li, in. Li té regard, li té sérié, li plézant pa, li, in. É tout le moun lété sansé shanté. Lé pa difisil, par égzanp, ou suiv la not ki donn aou, la, i fé, ah. Sa lé pa difisil. Alor, zot tout, donn azot la min, ma mont azot koman la fé. Voilà. De tout fason, sak i donn pa la min, mi vien voir in instan. Il est très facile de repérer sak i donn pa la min. Alor, té konmsa, donn out min, mi fra pa mal aou, in, de tout fason. Épi, té lèv la min, lèv, lèv, lèv la min, lot, alé, lèv la min, éklèr la sal in pé, ke mi oi, voilà, lèv la min. Voilà, zot tout donn zot la min, voilà, fé in shèn, in shèn, in shèn imèn. Alé, in shèn imèn. Si té pou Lady Di, zot noré fé, arèt koman de donn plézir. Voilà, alor, zot tout, zot i lèv la min. La, la, isi, zoué le jeu, zoué le jeu. Non, mé zot va oir lèkspérians. Lèv la min, lot koté, pran la min madam la, é bin, bèz pa son bag, soman. Parske ladan na dé volèr osi, in. Épi, tout sak lé par isi, i di A, é tout sak lé par isi, i di B, an mèm tan, i lèv la min. A. Kri for parske la anrozistré pou kasèt vidéo, sa. B, B, B. A. Pli for la mizik, la not mazik é la not blé, s'il te plaît. A. Lèv la min, lèv la min, fé in zès de pé, zot tout lèv la min, ankor, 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 voilà, la. B. É la, zot i san pa le fluid, koman i pas, la, la, atann, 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 alé, kontinié, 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 sa i vien, sa i vien, sa i vien, ankor, ankor. Oh. La, zot i san pa la kouyonis koman pou tir azot.